مڑاہ و منگئیں و شرپمند و بوہیریں استاد عبدالکریم ہاشمی جان، تئی سلام و علیک کنوں۔ تئی دروت و دراہی شالا کہ وشیانی توکا بات مدام وت۔ وائے وطن و ہشکیں دار۔ شی پژدرا من یک ہمکے پرے چوں آ چیزے کہ شما گوشتگا دقیقاً چہ و چہ گپا چہ گپ چست بیت۔ گوشی، بادشاہی ء من وتی لوگ دپا یک کپوتے داشتگ ات و بلے کپوت من کپسے تہا بند کتگ ات۔ پدا یک کارداری ہم داشتگ اتی کہ کپوت ء ہا درستیں ایرگیج و سرگیجا بکنت۔ بادشاہ یہ کپوت سک دوست ات، انچو کہ وتی چوکاں یہ کپوتی دوست داشتگ ات۔ کپوت ء ہر وڑیں مول و مراد بادشاہ پورا کتگ اتنت۔ ہمک دابیں ورد و وراک کپوت ء دیما آورت و ایری کتنت۔ پدا بادشاہ یک انچیں زیدے پہ ہمے وتی داشتگیں کپوتا شر کتگ کہ منی کپوت وشحال بہ بیت، چہ ہچ وڑا چہ من دلا ملور مہ بیت۔ کپوت ء درستیں وردن و وراکی پہ ہمک دمانا آ کاردارا ساری کتگ اتنت۔ گڑا بادشاہ ہمک سو چہ وابا چہ پاد ہاتک، گڑا ہاتک ہمے کپوت ء سیل و ندارگا۔ کپوت ء چینک و دان، لوگ و جاگا بادشاہ ء چو کہ گلباگ ء بزاں کہ چو کہ بہشت ء کتگ اتنت۔ گڑا یک روچے یک بامگواہی ء بادشاہ چہ وابا چہ جہ سرے تو ہاتک چارتی کہ منی کپوت مروچی صوبہ سک ناولگا انت۔ بادشاہ کاردار جست کت کہ مروچی منی کپوت ء چی انت کہ چو ناولیت؟ کاردار ء درائینت کہ بادشاہ سر سلامت، من اشیا زانت نہ کنوں، بلے یہ کپوت ء تمناہانی تہا ہچ وڑیں کمی من گندگا نیوں۔ بادشاہ شت، وتی کپوت ء کرا اوشتات و پہ دلی گوں آئیا جستی کت کہ باریں کپوت، ترا چی انت کہ تو مروچی سک ناولگا ئے؟ کپوت ء درائینت کہ بادشاہ سر سلامت، تو پہ منی واہگ و واہشتانی واسطہ ہچ کمی یے نہ کتگ۔ بلے بیا کہ مروچی منا وتی دیار ء یات گیر آیگا انت کہ منی دیار ء یک مرتگیں کہیرے بیتگ و یک ریستگیں دارے کہ من مدام وہد ہمے بامگاہانی وہدا ہمے دار ء سرا کہ منی لوگ بیتگ، من نشتگ و کوکوان کتگ۔ بیا کہ مروچی منا وتی ملک و وتی دیار ء ہما مرتگیں کہیر و ریستگیں دار ء یات و ترانگ گیر کایگا انت۔ بادشاہ گوشت کہ اگاں من ترا آجو بکنوں، تو کجا روئے؟ گڑا کپوت ء گوشت کہ من وتی ہما دیار ء مرتگیں کہیر و ریستگیں دار ء سرا رواں نندوں کہ منی لوگ ہماہی بیتہ و وتی ہما اوشکاوگیں دیارا رواں۔ بادشاہ گوشت کہ چیا کہ زانچے من تئی واسطہ تئی واہگ و واہشتانی تہا ہچ وڑیں کمی یے کتگ؟ کپوت ء گوشت کہ بادشاہ سر سلامت، وائے وطن و ہشکیں دار! بیا کہ منا وتی ہشکیں دار، وتی دیار ء چہ ہما ہشکیں دار و کہیراں چہ پورویں دگنیا ء منا آیاں دوستر انت۔ بادشاہ وتی کاردار حکم دات کہ تو چونکہ بیا برو کپوت ء آجو کن۔ کاردار شت، کپوتی آجو کت، بزاں آزادی کت و کپوت پدا گوں وتی ہما اشکاوگیں وطن و دیارا شت و پدا وتی ہما ہشکیں دار سرا شت و نشت گو وتی وشکیں کوکواں و وتی ہما زیدی نازینت و وتی وشحال کت، گوشتی: کوکو، کوکو، وای وطن و ہشکیں دار، وای وطن و ہشکیں دار۔ سلامت با دیوان، شما درستانی کستر ہارون اخلاقی چہ گہا بزاں نیک شہرا۔ سلامت با دیوان۔